John Akol, lo ejenara kwape Opole, ŋes da abu ateker okwamak idaas, akaulo na da eyemut lo da akiro nu da akoko akinei, aidelelun, osodi ŋes araun ediopet kaŋun, lo da isilalai ateker nepe keda edunyeta. Martin Otiŋa, papake Akol, ŋes da ebala ebe, abu da ŋes kwape kwana aitepasar kede da aiwosa nepe kede egelit imusagon lu da aboŋoboŋo ekiŋok oreke, ido do tapit asupunun okoke, ibore da ebuenak ŋes anyaraun ateker, aiŋarakin ŋes aitetenar Akol. Apase kokwe na etapase eoŋ. Na asodit na akoko toriboro opaka Simon, obu ekiŋok oloma toni toke. Na asodit na eyare akine, obu ekiŋok na akine oloma toke. Okeri ekere. Tisina obuni bobo ekiŋok ojepe jebaka Okelo. Alosit akoko obedo pere. Edunyete nepenen. Abunere ayau abunere oreke. Airimirim oreke alomotogo opibiro ikere. Okelo. Itenare ekiŋok aidit orok ore lokwap ronaceka ŋor kosi. Lambert Oleu, ecaman lo da ateker, ŋes da ikeunit obala ebe kwape da ateker ejaas kesi kede ikisila lu da imikitos osot da iŋer ŋun kere lu da iswamaete akiro nu da arokok kotoma ateker. Ejai iso kede ikisila lu abakas bon ebe mam ekot adumun ekokoen ekokoen. Ŋesi idumo na ijo ituko ituko so lo lo to anu aŋon. Uta ber sa ipet pet ŋesi bela ŋesi jeno ŋesi ebe mam ateker ekota akoko. John Akol, lo da itoronitai, ŋesi da etamit ber ayarite nu da ipegeta akiro nu da akoko, ido akaulo na da acakakin ŋesi idaas, ebu da ecamu akonyene nu da ateker, oso da ilipa aitironikin. Ido ateker ŋes da ebu itojoka ailipakin ŋesi tetere imoyo da ilu akoko enyounete. Eoŋ Akol John mam eoŋ erucakin. Aibone ja. Aibija. Jaŋ ateker, opunit lo ateker. Aibone atutmani. Ocuka. Cuka mana. Kanyum ocuka. Mam eoŋ erucakin aruda era akoko, mam eoŋ erucakin. Narai bare jiteja tuan ŋunto. Esi narasiac. Pakira atoto kira ateker niteŋ se ikinyone jasi na jasi adaunos mam eoŋ erucakin. Icie kotoma ituŋa lu da ateker, ŋes da inerito saumisio aimoriarit Akol Jorem, nepe keda Augustine Opol, lu da ilairaeto ebalasi da ebe, karai da edauntos kes alecor Akol, aisac akirot na. Idam se nere eoŋ da lokole jiboro, konye abeit idol je eoŋ da je koda uno da training bon ebe, ekokolan ebuni keda kiramasai, siri jali jali dolokin da ekokolan ŋesi ŋon, odolok ekokolan oje ibadolokin odanyoni. Nepe abuni aŋateker mam ikoku ŋin akokoi. Konye ikoku ŋin aupain kede etim lo aronon. Araun ikoku ŋin ekokolan. Abali Martin bat saba nakinu. Dodo ne ekim katakanu. Isa jen Martin ebe ekokolan okoke. Konye opot ituŋa da taŋicun toma atutubet. Ebe ekokolan anyo ikoku ŋin. John Baptist, le chairman LC3 Kanyum Town Council, ŋes da itoronit atumunak noi kanu da ilokin kwape kwana akiro nu da akoko, obala da ebe ejaas ti iponesio lu da epedorete atumunak aipaŋ aijar, konye lu ipu ŋes da emiŋasi aki, ido etojokata aikop iboro ituŋa. Erasi nu abeit, bon ebe akoko no Town Council erasi atumunak. Akirot na da akoko ŋes da kwape kwana erai da na ikeuna noi, ido edistrict alo Kumi, karai da apac epot da edumut ekiŋok lo da polis kanu da iŋarakinai aŋic imusagon kwalu. Akirot na da akoko ŋes da eroko erai da na icasit noi. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.